Iŋarenok lu okwap ko Serere Town Council, edistrict alo ko Serere, kesi mam iyalamasi kede ejautene lo ayuara aboisoke. Noinoi orai polis opedo aiŋarakin iso aitudeŋ alosen imotokan akware. Naarai idio bore kane loido ka so emotoka, ijo bo lo akeje mam ber ibwakina. Kosodi pikipikin dice inasa aŋapit akinei amerekekin noinoi esaan lu akware. Oropedor ber aitudeŋ epone lo elosior emotoka na akware. Tido ber iso ikosi vigilantes kede nyumba kumis etamito aidari irotin adok Setan ecalo. Wendo lokwani ibore adoko emotoka ijo lo akan kede akeje mam bo ijo ipedori. Ikin noinoi ituŋa tiberi ŋun arai ikamun da. Omo ber apugan epone lo mam ituŋa ecamakitere alacanakino taitai. Orai ber ituŋa lu eyaŋarete ber arimanda iboyete ber ikosi dila apidisa aŋina. Tiberi bala ekoko eboŋ pa. Luakoko noi. Dumuni ijo ba ekoko etwenene erai na etupakin. Dumuni ijo be etodok egura emotoka da egura aoyor da. Mam bobo epatana egwapit. Eyaŋanar iso akiro nama ejai tu ne elosikitere bala elosikitere da ba ejai napuno. Ejai do nakotere ŋesi aiwen anu akiro aŋun. Asa anu aŋun yau yau do iso aimonyo kosi narai ŋun do ber aimonyo kosi ministry toni oparliament nama ejaasi MPs. Igaŋa ŋai isio? Aroniar. Mam bo akiro nu Serere na ejoka. Owailaite aituk bian bian pach pach na aituk akanyare. Ekokotai oSerere center center. So bian bobo napani owalari bian na owalari bian. Ekoko arubo. Aite ŋadukit. Ani agisa. So kebe do iso akiro ŋun noi. Mere aituk bon. Toni ipege, akinei da. Elo alotonoto. Kogaŋa kisi apugan na okuju. Arai luakwap mam do epol ipodo kisa gaŋa. Apolokiniton ayuara ko Serere Town Council Emmanuel Akeba ŋesi ebala ebe ekoto ituŋa ikwenye keda aburacu teter iŋarakinete polis kede yapesike ainyakun ayuara ocalo. Ŋesi nekabanara kede ejautene lo ayuara lokopan eteŋ be inijenerikit amusot toma asesen okuju bala ecai konye ejai igurupun luakoko lu epotu ameara akituk aujo kere. Ka atibian ejakait Oduc aneo Cape Colony kau no Serere SS abunere ameara akituk aujo kere, akituk akanyare. Mam ŋete ibala erai ŋina akirot na ibecokino toma apak ana. Arai bedo orai je ekokolan da orai je ekokolan loico, mam ijo ipedori abunere erai ŋina aitisilar. Ebuti kwana esemero. Aijara na ekale aŋun ŋesi ibaren ŋun. Do je abunere amear kere arai bedo olema idiope da. Anu aŋun akoto ŋa aicorakin katuŋa lo Serere Town Council ebe iperete esi, operete opupete kiŋa. Ojai ijo idi ibore ni itemoit ijo kai, arai emacar arai epaŋga arai inyo ene ekwana. So akoto ŋa ailip lu ayuara aitam aiŋarakin aitupa iŋic, ajenun ebe inyo ba abu isomaun. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko distrikta loko Serere.